नाम इंद्रजीत, उम्र 32-35 साल, 14 कम 24 बीघा जमीन, सब एक दुकान, दो दुकान, एक शोरूम, बढ़िया लिखियो, मोटर कार, मोटरसाइकिल, सब है भगवान की दुआ से। नोटबंदी का बावजूद भी 39,00,472 रुपया नगद घर में धरिया। भाई नौकरी करे सरकारी, बाबूजी भी किराना की दुकान चलावे, खेती बाड़ी अच्छी है। ये गेहूँ है, ये आलू है, ये गेहूँ, ये बल्लड़, मन पड़े इतनी तोड़ी तोड़ी ने खाओ, मन पड़े इतनी तोड़ी तोड़ी ने खाओ, रोज से आओ। हफ्ता में 7 दिन रहे, 5 दिन बल्लड़ बनाए हमारे यहाँ, मतलब ऐसा थोड़ी है, खाता पीता घर का है। हर आदमी का कईं न कईं दुख रहे, म्हारे भी एक दुख है, अब कईं बताऊँ हूँ। ये म्हारा कने जो कार है अभी, कहाँ की है? अल्टो K10, K10, ये 14वां नंबर की कार है। 800, वैगनार, सेंट्रो, सब तरह की कार रखी ने देखी ली, सगली कार हुई बेकार। आज तक केणो नहीं चाहिए, पर हर आदमी का अपनो दुख बयान करने को अधिकार है। और जिनी चीज से आदमी को कोई रोके, उनी चीज का प्रति, जैसे कोई शक्कर की बीमारी रहे, डॉक्टर कह दे कि भैया शक्कर नहीं खाना है तुमको, मीठा नहीं खाना है, फिर उना आदमी के जो है कि मीठो खाने की ज़्यादा हरस आए। म्हारे सब कईं है, ससुराल है, साला है, घरवाली है, लड़का है, उका साथ एक दुख भी है। दुख कोई ज़्यादा बड़ो नहीं है, खाली बस है नी, इनी बात को दुख है। म्हारे आज तक कोई गर्लफ्रेंड नहीं बनी। व्हाट्सअप, फेसबुक, फेसबुक पर 6200 दोस्त है म्हारा, 6200, 6200 दोस्त, पर फुट्टी किस्मत, लड़की एक भी नहीं उसमें। बस म्हारे यो बहुत ज़्यादा दुख है। और इज्जत का कांकरा जब उड़ना रहे नी, तो कदे भी उड़ी जाए। कदी कोई बेजी पावणा आवन बैठा रहा, अपन अच्छे अच्छे लप दिया करा, अपना जो है 10 बीघा का आलू है, 4 बीघा की लहसुन है, और बेजी मतलब सब बढ़िया चली रही है। तम छोरो छोरी स्कूल से आए इनके, "बाबूजी, बाबूजी," कईं, "क्या बेटा?" "म्हारा सर ने क्यो है कि कल से स्कूल मत आना, आज भी बाहर 2 घंटा खड़ा करियो स्कूल में कि फीस जमा नहीं करी तमने।" माँ सीधी की बेजी के सामने इज्जत की। सब बहुत परेशानी ना, वो तो बहुत है, कहाँ कहाँ बची ने रहे आदमी। दुख ना की कोई सीमा नहीं है। कोई का अगर जैसे दुख की, तो यहाँ की जगह आदमी दुखी हुई जाए कि अपना बिल आवे 200, अपना बिल आवे 200, अन पड़ोसी का कईं भी नहीं आवे। या अपना पड़ोसी का जो है 200 आया न अपना 4000 बिल आ जाए, आदमी दुखी। अरे कि बाकी यार, म्हारे यार 4000 अई गयो यार बिल यार, म्हारे बिल 4000 अई गयो यार, न उके 200 आयो यार। कि बहन की आँख रे, कि कईं करां, बहुत परेशानी है, बहुत दुख है इन संसार में। लोग छोटी छोटी बात ना बहुत दुखी हुई जाए। एक दा 65,000 की गाय लायो, अन उकी गाय दूध दे 6 लीटर। अन एक दा 45,000 की गाय लायो, अन उकी गाय दूध दे 8 लीटर। दुखी। उके दुख इनी बात को नहीं है कि उकी गाय जो है कि 6 लीटर दूध दे। उके दुख इनी बात को है कि उके पड़ोसी की 8 लीटर क्यों दे रही है यार। हूँ भी बहुत, म्हारे ऐसे कोई दिक्कत नहीं है, बस खाली बस एक